Abadagba nɔ sɔ asá, mɛ ce mi kúdó le hwe mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Hwemɛ ɖíe, nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ ɔ́, gbafínúkpɛ́nɔgɔ́nú Matin Libre TV jí ɔ́, fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xó e mǐ hɛn wá mi hwemɛ din lɛ́ɛ ɔ́, ta yětɔn hábu ɖíe. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé, tɛ́nkpɔ́n xweyífónú lɛ́ɛ tɔn é kó yi káká lo fó bɔ sínkɔn lɛ́ɛ kó jɛ ote jɛ jí. Mǐ kó se CEP ɔ́ tɔn bó ɖó gbe nú mi bɔ mɛ bǐ kó tunwun. BEPC ɔ́ yi zɛ hwɛ é xɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ ée ná sixú ɖó gbe nú mɔ̌hunkɔtɔn wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu é ɔ́, yě ɖe kɛ́n lɛ́ɛ tɔ́n lě e mǐ mɔ gbɔn, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jí lé, Benɛ́to mǐtɔn mɛ bǐ xwí ɔ́, dǐndín ɔ́, é nyí 64 xúyɔ́xúyɔ́ wɛ ɖ'é jí. Lě e lɛ̌n ka nyí gbɔn, nɛ̌ sínkɔn ka ɖe gbɔn jí ɔ́, mi ná se dó yi do sɔ́lɔ́ tɔn. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé, amasin kwín ɖé, nǔɖé tíin bɔ è nɔ sa ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ kplé ée hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě kpó togán kpó ɖo fí ayisɔnmɔ é ɔ́, yě dó zǒgbé yi tlítlí ɖɔ mɛ jí lé, ma sɔ́ sa nǔɖé ó. Ɖó nǔ e xó ɖɔ ɖe flɛ́n din ɔ́, nǔɖé wɛ nyí, lobɔ ényí ɖɔ è fún dó xɔsá ɔ́, é nɔ hu sukpɔ́, bó nɔ hu zǎnsukpɔ́, bó nɔ hu bibi abǐ nǔ e ko vɛ́ nǔvínúví bó ɖo xɔsá nú mɛ, bó ɖo sísá abǐ bó ɖo zinzɔn wɛ lɛ́ɛ é. Nɛ̌ lɛ́ɛ kpó ɖo agban jí ɖo Benɛ́to mɛ, acɛkpa dó zǒgbé yi ɖɔ mɛ jí lé, è kplɔ́ bɛ́ sín bléwún, é má nyí mɔ̌ azǎn ɖé din ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ kpácá mɛ e kpó ɖo sísá wɛ lɛ́ɛ é ɔ́. Azɔ̌ tɛ́ nǔ ɔ́ nɔ wa tawun ají, tɛ́ xó ɖɔ ka ɖe ají ɔ́, dǒ yi do sɔ́ tɔn mì xɔ ɔ́, mi ná se. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná fɔ lo sɔ́ gɔ́ ná. Mi bló miɖée ɖó sia, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yi fí yi fí ɔ́ mɛ wɛ è nɔ yi ná ɖó, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́ sɛ́ vǐ yětɔn lɛ́ɛ dó wěmaxɔmɛ wěma kplɔ́n gbé ɔ́, sínkɔn ɖagbe ba yě ɖe bó nukɔnyiyi ná sixú tíin nɛ́. Sínkɔn ɖagbe tɛ́nkpɔ́n xweyífónú tɔn lɛ́ɛ kó jɛ ozɛhwɛ ohwɛzɛ jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ko ɖɔ CEP ɔ́ tɔn nú mi, mɛ bǐ ko tunwun. Mɛ e nyí BEPC sín vǐ lɛ́ɛ, bó yi wlán nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ tɔn e mɛ hwɛ ɖo ayǐ ɖe é ɔ́, è ko nyí tuntuntɔ́ bɛ́ sín égbé din sínkɔn étɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖo Benɛ́ kúngban jí bǐ xwí ɔ́, ɖo vǐ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 64 xúyɔ́xúyɔ́ ɖé, é wɛ nyí dǐndíntɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn? Mɛ ɖaxó Biaou Karim Inoussa, e nyí DEC sín nukɔntɔ́ bó ka ɖo otɛn énɛ́ mɛ hwɛ̌ din é, é yí xó ɖo flɛ́n, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, tokpɔn ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́ lé, tɛ́nkpɔ́n BEPC ɔ́ sín ali nu ɔ́, lě vǐ lɛ́ɛ wlán nǔ káká ɔ́ sínkɔn yětɔn sín mɛ é ɖíe ɖé jí. Tokpɔn é nyí Alibori tɔn é ɔ́, ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, ɖɔ vǐ e dín ɖo fínɛ́ ɔ́, é yi 62 adaɖé jɛ jí ɖé jí. Atacora ɔ́, yě yi 79 kpɛɖé jɛ jí. Atlantique sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 62 xúyɔ́xúyɔ́ ɖé ɖ'é jí. Borgou sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 68 ɖibla yi adaɖé. Collines, nǔ sókanmɛ lɛ́ɛ, yědɛɛ ɔ́, yě yi 59 adaɖé. Couffo sín okan ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 61 bɔ xúyɔ́xúyɔ́ ɖé ɖ'é jí. Donga sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 65 adaɖé. Littoral sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 61 bɔ xúyɔ́xúyɔ́ ɖé ɖ'é jí. Mono sín tokpɔn ɔ́ mɛ tɔn, yě yi 69 adaɖé jɛ jí. Wěmɛ sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, yě yi 56 bɔ xúyɔ́xúyɔ́ ɖé ɖ'é jí. Plateau sín tokpɔn ɔ́ mɛ tɔn, yědɛɛ ɔ́, yě yi 74 xúyɔ́xúyɔ́ ɖé ɖ'é jí. Zu tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, mi a tunwun ɖɔ lé yě yi 70 bɔ nǔɖé jí, yě yi 73 adaɖé bɔ nǔ lɛ́ vɔ́ ɖ'é jí. Hǔn mɛ ɖaxó ɔ́ dó zǒgbé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, kún nyí yědɛɛ kɛ́ɖɛ́ mɛ jí. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó nyí mɛ ɖé lɛ́ɛ bó gbɔ hwenu bó lɛ́ vɔ́ wá vɔ́ BEPC ɔ́ wlán bɔ é sín dó azɔn abǐ nǔɖé nǔɖé wú. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ su ɔ́ yě wá lobo wá wlán nǔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě ká wlán nǔ káká ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ tínmɛ ɖɔ jí lé, yě mɛ 49 é wɛ ná nyǐkɔ, bɔ mɛ 43 ka wá bó wá wlán nǔ, mɛ 26 wɛ nyí dǐndíntɔ́. Hǔn ɖo 100 jí ɔ́, yě mɛ wá gbɔ hwenu bó lɛ́ vɔ́ wá BEPC ɔ́ bló lɛ́ɛ é ɔ́, ɖɔ ɖo 100 jí ɔ́, yě yi 60 ɖibla yi adaɖé bó nyí dǐndíntɔ́. Mɛ e lɛ́ tíin bó kún nɔ se nǔ ganjí lě e jɛ xá gbɔn ɖo flɛ́n bɔ yědɛɛ su ɔ́, yě yi BEPC énɛ́ ɔ́ xwe yě xwe. Ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ ɖibla yi we mɔ̌ é jɛ́n hwe sín yědɛɛ mɛ bɔ yě nyí dǐndíntɔ́ ɖo flɛ́n. Hǔn yě mɛ e dín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, lɔ̌n yi jǐ fɔ́n kan sín nǔ wa lɛ́ɛ ɔ́, yě ná yi bló bɛ́ sín tɛ́nígbe jǎwe ɔ́ kpódó é nyí liyasun e mɛ mǐ ɖe din azǎn tɔn 6gɔ́ kpódó azǎn tɔn 7gɔ́ ɔ́ kpó gbe ɖo gan 7 zǎnzǎn ɖo fí e kó yi, bó ko yi wlán nǔ ɖo BEPC ɔ́ sín hwenu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó wěma kplɔ́nkplɔ́n linsinmɛ tɔn wú é, Clément Kouchadé, é yí xó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ è kpɔ́n sínkɔn BEPC tɔn e tɔ́n xwe yě xwe ɔ́, nǔ ɖokpó wɛ zɔ́n tawun bɔ sínkɔn é yi aga bo tɛ wa nǔ yě ɖé jí, ɖɔ nǔ e wa nǔ élɔ́ é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, nǔ xwítíxwítí mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé é yi do dɔ ɖé jí. Nǔ xwítíxwítí, mɛ e nɔ wa tamɛgbazɔ́, mɛ e nɔ kpɔ́n taglomɛ bó ná sixú wa tamɛgbazɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, ɖɔ lé, kɛ́n ɖé mɔ xwe yě xwe ɔ́ lé, é yi do kpɛɖé, kún wa azɔ̌ ɖěbǔ ɖé jí. Ɖɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, ɖɔ gbɛtɔ́ ɖe bó ka yí wǎn nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ́ bló ganjí. Mɛ lɛ́ɛ ka ɖe, ká có yě ná se tamɛgbazɔ́ mathématique lě kpó ɔ́, mɛ bǐ nɔ́ ba afɔ nyi cála mɛ, un ja yi bló énɛ́ ǎ, é nɔ vɛ́ wǔ dín, bɔ mɛ bǐ xwí nɔ ɖo hinhɔn ná wɛ. É nya ɖésú titewungbe, acɛkpa ká tito mɛ gěgé sɔ́ ɖó te, bó ɖo azɔ̌ wa ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, bó tunwun ɖɔ mɛ jí lé mɛ gěgé ɔ́, yě ná sixú nyi akpo ví akpá énɛ́ xwé ló ɔ́, é ka yi do dɔ bǐ xwí ɖé jí. Hǔn é nɔ bló káká lobɔ nú mɛ lɛ́ɛ dín ɔ́, kwɛ́ ɖé ɖe bɔ é nɔ nyí alɔdómɛ kwɛ́ acɛkpa nɔ sɔ́ ɖó te, bónú vǐ ɖě dín bó wa azɔ̌ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, è ná sixú yi bó yi kplɔ́n wěma d'é jí ganjí bó yi nukɔn, lé nǔ ɔ́ nɔ ɖó te lě, bɔ mɛ e ná wá yi bó yi kplɔ́n wěma ɔ́ nɔ hán ɖé jí. É nylá ɖésú titewungbe. Hǔn, mi byɔ́ kpo nɔ mɛ jí lé, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mǐ ní dó zǒgbé jí ɖésú titewungbe, ló é vɛ́ nú mǐ dín, ɖó acɛkpa ɖo kan tɔn xo, ato ɖo dɛ̌n jɛ cóbó fún gló ɖé jí. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mǐ byɔ́ ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn ɖɔ mɛ jí lé, ɖɔ vǐ ɖé ɖo wěmaxɔmɛ bó xwe tɛ́nkpɔ́n hǔn, è ní nɔ tɛ́nkpɔ́n káká bónú nǔxwítíxwítí e nyí tamɛgbazɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, è ní nɔ kplɔ́n wěma dó, é ná zɔ́n bɔ Benɛ́to mǐtɔn lé é ná ɖó nukɔnyiyi alɔkpa vo, ɖó tají ɔ́ xo ɖo mǐ ɖě din, bɔ nǔxwítíxwítí ko wá bɔ ɖě tíin bó nyí intelligence artificielle bó wá din é ɔ́, é ɖó hudó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɖé jí. Hǔn vǐtɔ́ vǐnɔ ní wa azɔ̌ ɖo ali énɛ́ nu bónú mɛ e ná sixú jlá xó yě lɛ́ɛ é ɔ́, è ní wlíbo nú akpá énɛ́ ɔ́ xwé bó hɛn syɛ́nsyɛ́n, bó mɛ lɛ́ɛ ní tunwun lé akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, akpá jɔ akpá xwé ɖésú wɛ é nyí ɖo wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu ɖé jí. Mǐ ná yi kplé hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yě bló ɖo fí azǎngagbe mǐ dó gǔdo wá yi, bɔ é nyí Liyasun sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbé. Gbeta gěgé tíin bɔ è sɔ́ ɖo fínɛ́ bó cí te d'é jí. Gbeta lɛ́ɛ ɖě nɛ́ nyí ɖɔ mɛ jí lé, akwɛ́ nyí akwɛ́, bɔ é nyí ɖɔ mǐ ɖó wěma ɖé sín hudó bó yi hwɛɖɔgbasá fí ɖé fí ɖé ɔ́, mǐ ná sixú mɔ yí ɔ́, kwɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖo vovovo. Mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ɖó akwɛ́ tɔn, mɛ ɖo Parakou ná ɖɔ étɔn vo, mɛ Kútɔ́nu ná ɖɔ étɔn vo, mɛ Calavi, Xɔgbónú, fí ɖé fí ɖé, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ɖɔ étɔn. É sán nyí mɔ̌ din ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Akwɛ́ e è nǎ nɔ sɔ́ bó nɔ yí wěma ɖé ná ɖo hwɛɖɔgbasá abǐ hwɛɖɔ sín ali lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ ɖó ná nyí ɖokpó ɔ́ gbɔn fí bǐ xwí din, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, lě e nǔ ɔ́ ɖe gbɔn é ɔ́, é nylá ɖésú titewungbe zɔ́n bɔ è sɔ́ ogbeta mɔ̌hunkɔtɔn. Wilfried Léandre Houngbédji é nyí hɔnyitɔ́ bó ka nyí gbeyíɖɔ acɛkpa tɔn ɔ́, é tínmɛ kpo nɔ mɛ jí lé, gbeta kɛ́n ɖé tíin bó ko nyí xwe nabí ɖé tɔn, bɔ è ko kɛ nǔɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ ganjí wɛ é nyí ɔ́, hwɛɖɔgbasá lɛ́ɛ bǐ xwí ɖó ná wa nǔ xwedó akwɛ́ énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, nǔ e mɔ è wá ɖe din é ɔ́, nǔ xó dó nǔ gěgé wá ɖe, bɔ è nɔ bló akɔ́nta, bɔ kwɛ́ nɔ hwe ɖo kwɛ́gbá ɔ́ mɛ ɖo fínɛ́. Nǔ gěgé tíin bó nɔ́ jɛ do ɖé jí. Mɛ lɛ́ɛ tíin lɔ bɔ è kpɔ́n dě kpɔ́n dě kpɔ́n ɔ́, è nɔ nyi alɔ dó kwɛ́ ɔ́, bó nɔ́ dó alɔ mɛ lě e jló mɛ gbɔn é, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é wá jɛ myámyá, bɔ è ka kpɔ́n ká mɛ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ, nǔ éyɛ́ ɔ́, é sixú nɔ nukɔn lobo yi mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Xósin ɖokpó e nɔ mɛ jí lé, mɛ ɖokpó ɖokpó ná gbɔn wɛn dó mɔ yaɖéyaɖé e wá din lɛ́ɛ jí, è sɔ́ alɔkan mɛtɔn alǒ mɔ mɛtɔn ordinateur ɔ́, è sɔ́ kpowun ɔ́, akwɛ́ ɖěbǔ wɛ, bɔ a ɖó wěma ɖé sín hudó bó ná yí ɖo hwɛɖɔgbasá abǐ hɔnyitɔ́gbasá nɔ kpé nukún dó hwɛɖiɖɔxó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, a nǎ sú akwɛ́ ɔ́ gbɔn kan nu. Énɛ́ ɔ́, mɛ bǐ xwí ná mɔ nukúnnú jɛ wú. Okwɛ́ hwe gbɔn dě, ɖě bú gbɔn dě, omɛ ɖě ɖíɖá ɖě gbɔn dě, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ná yi xɔ bǐ gúnmí gúnmí ɖé jí. Hǔn lě e gbɔ to gbɔn dín é nɛ́. Hǔn wěma ɖěbǔ e nyí hwɛɖɔ tɔn bɔ mi ná yí ɖo axɔ́súxwé alɔkpa ɖé wɛ nyí ɔ́, mi tɛ nɔ xwé mitɔn, xɔ mitɔn sá ɔ́, mi ná sɛ́ kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn dó, bɔ wěma mitɔn bó yí kéwún, bɔ xóxó, é sán ɖo alɔnu alɔnu gbɔn nú omɛ ɖé wɛ ǎ. Yě bló tito mɛ énɛ́ ɔ́ ɖo kplé énɛ́ ɔ́ yě bló é sín oyɛkan mɛ. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, okplé ɖokpó énɛ́ è bló é ɔ́ sín xó ɖěvo é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí din. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi é ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó xó gěgé wɛ yě cí te d'é jí ɖo kplé ɖokpó énɛ́ yě bló ɖo azǎngagbe Liyasun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbé, bɔ kplé lɛ́ɛ ɔ́ ɖě nɛ́ nyí, nɛ̌ é ka ná ɖɔ gbɔn, bɔ nǔɖé tíin bɔ è nɔ zán bɔ é nɔ hu kakáɖáka, sukpɔ́, zǎnsukpɛ́ kpódó nǔ e nɔ zɔn abǐ nǔvínúví e nɔ sá gbɔn xɔ mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ kpó, bɔ è nɔ fúnfún. Amasin ɖé wɛ nyí bɔ è nɔ mɔ gbɔn agban jí agban jí, é nɔ nɔ alǎ wěwé kléwún ɖé mɛ bó nɔ́ lílɛ́ alɔkpa ɖé bó nɔ́ ɖó kúnnu ɖé, bɔ nɛ̌ ɔ́, onǔ e ɖ'é mɛ bɔ è nɔ fún bɔ é nɔ́ kpé wú bó nɔ́ hu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é yi nu ɔ́ píwún jɛ́n n'i bó nylá ɖésú titewungbe. Bɔ mɛ ná xó Wilfried Léandre Houngbédji, é nyí gbeyíɖɔ acɛkpa tɔn ka nyí gǎn hɔnyitɔ́ din é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, ée è bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, yě gbɛ́ lobo dó zǒgbé jí tíi ɖɔ mɛ jí lé, mɛ ɖokpó ma sɔ́ mɔ̌ wa alɔ bó nyí ajɔ̌tɔ́ abǐ axisínɔ, bó ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zán ɖo Benɛ́ yíkúngban jí ó. È gbɛ́ bǐ xwí bó nyi akpo do tɔn ɖé jí. Lo ɔ́, è ka ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ có ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě tlí tó lo lɛ́ kpo ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sa wɛ ɖé jí. Lo ɔ́, è ko ɖe gbe din nú hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ kpódó mɛ e sixú ɖó anǔ ɖɔ ali énɛ́ lɛ́ɛ nu xwí, bónú è mɔ ɖo mɛɖé sí, vlavo é kpo ɖo ajɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa wɛ, abǐ é kpo ɖo zǐnzán wɛ ɔ́, è nǎ dɔn tó n'i bɔ é ná vɛ́ tílí. Ɖó nǔ e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, é nɔ kpé bó nɔ́ hu nǔvínúví e ɖo xɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sá, bɔ è nɔ sɔ́ dó nu, bɔ é ka yi nu ɔ́, é nɔ bló píwún nú mɛ é ɔ́, lě e nǔ nɛ́ ɔ́ nylá ɖésú ká, bɔ gɔnu ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn é nɔ kpé nukún dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe xó, OMS ɔ́, é tɛ́ dó zǒgbé ɖɔ mɛ jí lé, nǔɖé tíin bó ɖo nǔ ɔ́ mɛ ɖo fínɛ́ ɖo alǎ mɛ, bɔ é yi nu ɔ́ lé é kún nɔ wa ɖagbe ɖěbǔ ɖo gbɛtɔ́ sín agbaza wú ó. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ka sɔ́ ɖo agban jí bó ɖo zǐnzán wɛ ɖé jí. Nǔ e xó ɖɔ ɖě fínɛ́ din ɔ́, Sniper é wɛ è nɔ wlán dó é wú mɛ, bó nɔ́ nyí nǔ lɔ̌ba wěwé víví téntén bó nɔ́ cí sin nɔ ɖɔhun. È fúnfún lě ɔ́, nǔ e ko vɛ́ gbɔn jɔ tɔn jí ɔ́ bǐ é nɔ yi agbo ɖo asá jɔhɔn mɛ. Hǔn é nylá ɖésú bɔ é ná yi nu ɖé jí. Hǔn è gbɛ́ tíilí din ɖɔ mɛ jí lé, mɛ ɖokpó ma sɔ́ mɔ̌ wa alɔ bó xají ɖɔ mɛ jí lé, émí ná sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó sa abǐ bó zán ɖo Benɛ́ sín ayǐkúngban jí gbeɖé kpɔ́n ó. Okplé ɖokpó mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu ɔ́, è lɛ́ ɖɔ xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xó ɖěvo e sín gbeta è sɔ́ wɛ nɔ mɛ jí lé, axi yaɖéyaɖé e è gbá din lɛ́ɛ é ɔ́, akwɛ́ ɔ́ è dɔn dó do nú mɛ bǐ xwí dɔ lě bɔ é ná sixú nyɔ́ nú mɛ. Ɖó lě e akwɛ́ ɔ́ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, è nǎ kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ajɔ̌xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, nɔ e Shadiya Alimatou Assouman, è kan xó byɔ́ ɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, nǔɖé wɛ bɔ acɛkpa ko nɔ te kpɔ́n ɖo akwɛ́línu ɖé jí, bɔ é ka ko ɖo tamɛ lin d'é jí wɛ sín sun mɔ̌kpán ɖíe, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, è nǎ cí te d'é jí. Lě dó ɛ zɔ́n togán sí jɛ xá Romuald Wadagni ɔ́, xó nɛ́ ɔ́ myá nukún n'i, bló vɛ́ adɔ̌ n'i ɖésú titewungbe. É wɛ zɔ́n é cí te d'é jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɖé jí bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó ɔ́, lě e kwɛ́ ɔ́ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́ byɔ́ ɖɔ lé è nǎ dɔn wá do ɖé jí. Ɖo kpɔ́wun 4 jí ɔ́, ɖɔ̌la 3 é wɛ nɔ hwe ɖ'ayǐ, amɔ̌ din ɔ́, é nǎ hwe dín káká sɔ́ yi ɖɔ̌la 6 ɖo kpɔ́wun 4 jí ɖé jí. Mɛ e nɔ sú kwɛ́ caki 18 ɖ'ayǐ é ɔ́, é wá do dɔ dín, bɔ é hɛn ɔ́, é ná jɛ kwɛ́ caki 12 sú jí sunmɛ sunmɛ. É ná zɔ́n lobɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ kún sán ɖu axɔ́ ɖě ó, è ɖɔ kwɛ́ nú yě tó ló ɔ́ lé, è nǎ nɔ sɔ́ lobo tún gǒtó lobo sɔ́ jó xlaxla ɖé jí. Énɛ́ ɔ́ tɛ ví yě, bɔ yě kó ɖo nǔ kó wɛ, bó kó ɖɔ ajǐjɛ, è mɔ nyɛ lɛ́ɛ din ɔ́, é yǒ mɛ nǔkíko bǐ wɛ ɖo nu yětɔn lɛ́ɛ kpá, bɔ é ví yě ɖésú titewungbe gbeta énɛ́ è sɔ́ yi ɖó fí e è nɔ sú caki 18 ɖě ɖ'ayǐ, bɔ din ɔ́, é hwe caki 6 sín mɛ azɔn ɖokpó, bó wá jɛ caki 12 sú jí ɔ́, énɛ́ ɔ́ din é kún sɔ́ byɔ́ ɖɔ è ɖu axɔ́ dó axɔ́ sú mɛ, è nɔ sɔ́ jí bó sa nǔ hǔn, xlaxla hǔn è yá wǔ sú akwɛ́ ɖe din ɖó mɛ e nyɔ́ gǎn wɛ è nɔ sa gǎn xá nɔ e é tínmɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí lě dó wɛ zɔ́n è sɔ́ gbeta énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ yi. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐdɛɛ mǐ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí, lobo axi énɛ́ lɛ́ɛ mɛ e xó ɖɔ è ɖe ɖo fínɛ́ é ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛ ɖé mɛ ɖé, ée jí yɛ élɔ́ lɛ́ɛ ná jɛ jǐ din ɖo yɛkan ɖokpó énɛ́ mɛ din é ɔ́, é wɛ mi ná kpɔ́n ɖó è ɖe kwɛ́ ɔ́ ɖó do nǔgbó, yě mɛ e ka nyí axi lɛ́ɛ tɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě jɛ́n ná ɖɔ lě e yě mɔ gbɔn é nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ kan xó byɔ́ gěgé yětɔn, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó lé acɛkpa ɔ́, é sɔ́ gbeta bó ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo nǔgbó mɛ jí, lě e mɛ e fɔ́n zǎn lo fán dǒ bó ná yi sá alɔ nǔ wɛ mɛ jí, é lɛ́ kpo lǐnlɔ́n acɛkpa ɔ́ tɔn ɖokpó ɖe din, ɖɔ é dó alɔ yě bó ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo, lo ɔ́, yě ka lɛ́ yí byɔ́ bónú ní lɛ́ vɔ́ wa nǔ yɛ́ hú mɔ̌ ɖe din. Bɔ yě mɛ e ka nyí ajɔ̌tɔ́ bó nɔ́ xwlé tɛn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bó xáya acɔ́fu abǐ xɔ ɖé bó ɖo ajɔ̌ yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wa wɛ ɖo axi yaɖé yaɖé énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, Fredí Agbanlín ɖokpó é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lě émí se xó ɔ́, é víví nú émí titewungbe. Émí mɔ ɖɔ jí afɔ ɖaxó ɖokpó nɛ́ acɛkpa ɔ́, é ɖe sɛ́ dó nukɔn dɔ̌n nɛ́ ɖe din lé hwɛ̌n kpó ɖé wɛ nyí din ɔ́ lé. È fán ɖɔ émí se gbeta, é mɔ ɖɔ gbeta ɖagbe é nyí bɔ è cí te d'é jí. Lo ɔ́, nǔ e ba è ɖe ɔ́, é ɖɔ tóbó e hǔn bónú tɔn ɖo tóbó e hǔn, è ní vɛ́ zán bónú ní ɖo tóbó e mɔ̌, ɖiɖɔ ɖé jí mlɛ́ tɛ́n, bónú ní lɛ́ nyí wiwa ɖé jí mlɛ́ tɛ́n ɖe din. Klɛ́ Bokɔ́ ajɔ̌tɔ́ nyɔ̌nu wɛ, axi lɛ́tɔ́ é ɖésú tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó émí se xó mɔ̌hunkɔtɔn, lě émí tɛ ɖo Romuald Wadagni togán sín jɛ xá énɛ́ ɔ́ sín nǔwiwa lɛ́ɛ mɔ é ɔ́, lé é nɔ víví nú émí, mɔ̌ ví yě mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú titewungbe ɖe din, yě mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́ bǐ nɔ kpɔ́ lo dó gbe n'i ɖɔ mɛ jí adǎn má cí kɔ n'i gbeɖé kpɔ́n ó, ɖɔ è sɔ́ gbe bó dó n'i ɖe din, ɖɔ è kpɔ́n nǔwiwa tɔn lɛ́ɛ mɔ ɖɔ jí lé éeǒ, nukɔn dɔ̌n é ná nyɔ́ dandan ɖe din, ɖɔ nǔ bǐ ná nyɔ́ n'i ɖo gbɛ mɛ ɖe din. Yě ɖɔ énɛ́ ɔ́ lé, émí ka se ɖɔ lé è ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo, è ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo, kwɛ́ e è ɖe kpo din é kún nylá mɛ. Lě e é ko nyí nú caki 1 wɛ bɔ é tɛ hwe kpɔ́n 4 ɔ́, è sɔ́ kpɔ́n 4 ɔ́ nɛ́ é hwe sín kwɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ lé, é ma ná ya ali ɖěvo nu ǎ jí. Ɖɔ è nɔ sú kwɛ́ caki 18 ɖ'ayǐ, bɔ é wá jɛ caki 12. Caki 6 kwlíkwlí nɛ́ é kpo din é ɔ́, é gló káká ɔ́ lé, é ná wa nǔɖé ɖo xɔ ɔ́ sá, é ná ná nǔɖuɖu vǐ lɛ́ɛ abǐ é ná gbɛ́ bló nǔɖé dandan ɖe din. Wilfried Léandre Houngbédji, gbe ɖo acɛkpa tɔn lɛ́ɛ hɔnyitɔ́ wɛ, é yí xó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí nǔgbó wɛ kplé nɛ́ è blǒ é ɔ́, è cí te d'é jí bó tunwun ɖɔ mɛ jlé ná sɔ́ gbeta mɔ̌hunkɔtɔn ɖe din. Gbeta énɛ́ e è ka sɔ́ é ɔ́, lé hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ajɔ̌xó wú é ɔ́, lé é wá xó ɔ́ jí ɔ́, nú lɛ́ vɔ́ wá xó ɔ́ jí bo ɖɔ togán mi vɛ́ kpɔ́n fí mɛ, axi yaɖé yaɖé e è gbá é ɔ́, akwɛ́ lě ɖé lě é wɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ sú ɖe din. Akwɛ́ énɛ́ e yě ka nɔ sú é ganjí wɛ nyí, é ka ɖó ná wá do nú yě hú mɔ̌ kpɛɖé, é má nyí mɔ̌ ǎ lé, yě ɖo có xo sú wɛ. Xó ɔ́ hɛn hǔn togán bó mɔ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n, émí ɖó ná nyi kɔ kpɔ́n flɛ́n, hǔn azǎn jɛ gan ɖé ma jɛ, mɛ ɖaxó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná lɛ́kɔ wá gbeta mɔ̌hunkɔtɔn jí. Lě dó wɛ zɔ́n é yá wǔ sɔ́ gbeta mɔ ɖɔ mɛ jlé, din ɔ́, è bo ɖe kwɛ́ ɔ́ kpo bó sɔ́ ɖó nabí lě, bó ka wa nǔ xwedó bónú ée émí ɖɔ é ɔ́, è ní sí te d'é jí bónú mɛ bǐ xwíí ɔ́ ní ɖó nyi mɔ̌ ɖo axi ɖé ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖe din. Hǔn mɛ ɖaxó ɔ́ é wá xú dě dó xó ɔ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, è bló mɔ̌ bónú yiyi kpó wiwá kpó ajɔ̌ kpó ná sixú bɔkun nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ bónú yě ná sixú ɖó nukɔnyiyi ɖo nǔ e wa wɛ yě ɖe lɛ́ɛ kɔn ɖe din. Hǔn mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖɔ énɛ́ ɔ́, mǐ se tɔn é ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé è sɔ́ gbeta, gbeta ɖěvo è sɔ́ din é ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ wɛ è sɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě ná sixú nɔ azinkpo azinkpo ɖé ɖé jí, bɔ Sénat ɖésú nyí gɔnu ɖokpó din, bo ná zé agě te ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mɛ ɖé mɛ ɖé wɛ ka ná yi xo do ɖo agba yaɖé yaɖé mɔ̌hunkɔtɔn sá. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ è sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ, nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn ɛ? È tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé kún nylá mɛ ɖe din, ɖɔ émí se ɖɔ lé è sɔ́ mɛ ɖé mɛ ɖé bɔ yě ná sixú yi nɔ Sénat yaɖé yaɖé ée è nǎ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din é. Ɖɔ émí se ɖɔ Yayi ɖ'é mɛ, émí se ɖɔ Soglo ɖ'é mɛ, kpódó nukúnɖéjí ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ kpó, Talon ka ko ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ jlé lé mɛxó mɔ̌hun lɛ́ɛ wɛ ná sixú nɔ gɔnu mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖe din. Hǔn mɛxó yě nyí, bó ka ɖó sɛ́ nǔnywɛ́, hǔn nǔnywɛ́ e yě ná ɖe tɔ́n é kpódó gbeta e yě ná nɔ sɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, é ná vɛ́ hɛn nukɔnyiyi wá nú to ɔ́ lé, nǔ e ba è ɖe ɔ́, é jɛ́n nɛ́ ɖe din. Mɛ ɖaxó énɛ́ mɔ mì ɖé ɖésú é wá xú dě dó xó ɔ́ sɛ́ yi tɔ zɔ mɛ lɔ, é tínmɛ kpo ɖɔ Sénat, Sénat lé, azɔ̌ e wa gbé wɛ yě ká tɛ ja tawun din ɔ́, lé émí lɛ́ɛ, émí kún ko ɖó mɔjɛmɛ tɔn lě ó. Ali tɛ́ nu gbé yě ká ja tawun a jí, émí kún ko tunwun ó. Lo ayǐ ɖo hinhɔ́n wɛ lé mɛ bǐ ná nɔ ɖó mɔjɛmɛ. Lo ɔ́, gbeta e è sɔ́ bó ko sɔ́ mɛ ɖé mɛ ɖé ɔ́ lé é nyɔ́ ɖe din. Émí mɔ togán xóxó ɖé lɛ́ɛ, Yayi, Soglo kpó mɛ ɖé mɛ ɖé kpó bɔ yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, ɖɔ Yayi ɔ́ din ɔ́, é hɛn to mǐtɔn fí, bɔ nǔ bǐ xwíí ɖo ganjí káká cóbɔ é jɛ te sín gǎn jí. Mɛ ɖé mɛ ɖé kpó é kpó, nǔ e ba è ɖe kpowun é ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ɛ to ɔ́ ní vɛ́ ɖó nukɔnyiyi, bónú linlin kpó azɔ̌ mɛ bǐ xwíí tɔn kpó ɔ́, è lin dó nukɔn, bónú fífá ní nɔ ayǐ. Benɛ́ɛ to ɔ́, fífá sín to wɛ, bɔ fífá énɛ́ ɔ́, è ka ɖó ná nɔ wa nǔ xwedó, è kún ná wa nǔ gbeɖé kpɔ́n, bɔ fífá énɛ́ ɔ́ ná jɛ ayǐ gbeɖé kpɔ́n bó xo kɔ́ ó. Mɛ bǐ ná nɔ sɔ́ bó ná nɔ fɛ́ kɔ́ sín wǔ, bɔ fífá e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é ɔ́, fífá mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná fɔ́n má ɖo te tɛgbɛ gbe, bɔ Benɛ́ɛ to ɔ́ ná nɔ fífá mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖaxó e myá nukún é. Hǔn gbeta ɖěbǔ e è nǎ sɔ́, lě to è nǎ wa azɔ̌ gbɔn é ɔ́, è nɔ flín fífá e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é, bó nɔ́ wa nǔ xwedó ɖe din. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, éhɔnmɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ, sin nɔ ɖo tɔ lo cóbɔ è nɔ mlá tɔ káká nɛ́. Mǐ dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó te bo kú dó yɛ bo kú dó tó ɖó mɛ sia, é yi tɛnígbe.